Na, buorre beaivvi. Dat lea Pro Gamer dáppe. Ovdal go min otná bihtá geahččat, de min muittuhan du deaddilit prenumerera, dahje dárogillii prenumerere. Suomagillii lea tilaaja, dahje merkitä. Juo, de alastalle dienna deaddilit. Gártat munnje maid diekkár ja sáhttá ruhta buorre sinna juoga boahtit, de ii dieđe. De alastalle support your local gamer. Pro Gamer. Muitte, dat lea Pro Gamer dat lea. Juo. Ii mus dal leat eanet mii muitalit dal otnážii go dat. Na ahte die lea vist váinna lea. Die lea árve muhtin láddi meidne stuga dahkat. Fan, jag ska bygga mig en stuga här vid sjön. Och ingen kan hindra mig. Ja nie. Ii min ves diŋguda mönkki. Missä se minun mönkki on? Ja niin. Golfströmmen váinna buktá mönkit, buktá viesulusvuohta, gáikki. Ja mun lean maid mus oaidnán sarvvaid. Gos dal dat lei? Okei. Gea mo die. Dáppe leat sarvvat. Njiŋŋelas sarvva. Áldu, mun dáppe spelemin in leat oaidnán misiid. Geahččat. Die lea ovtta rájes dal dáppe guhtot sarvvat. Geahččat, min die lea vuostebiggii dat njáhkat. Galggan gal ma njáhkat nala. Geahča, die lea nu rieban. Ii. Die lea go rieban, diet han stuorra máilmmi. Ja mun lohken bivdu viissain lávit die lei hirbmat čájehallat duid. Ii lean gal nu duot sarvva go eske sarvva. Geahččat dal duon ja oaidnit man guhkkin dat lea diet. Dat lea 200 mehtera. Geahččat go oidne go bean eallit. Die lea, die leat njiŋŋelasat. Eará ollu dan návddit. Duhát hája. Ja go min dás njáhkat dáppe. Ja go lea min njáhkat. De min sáhtán dan juovssain addalit. Duolla. Die lea njiŋŋelas sarvva die lea. Dego várjehit dalle, eahket dáigu. Ja gal nu guhkás man guohtumin seamma sajin. Mun muittán, mun lean gal lahkalaga. Njiŋŋelas sarvva. Dál. Ja min gal válddán dal bissu. Ja boŋkalit dainna ollá buorebut. Ii, ja gal lea gáhkeret. Na guhkás dat lei ollen go mun báhčen. In mun leat deaivan dan ollenge. Duolla oidno ge. Duol. Deaivan mun lean veahá. Ala, ala látta vuidi. Ii oaččo geasage ain muitalit, mii ma dáppe barggan. Dasgo mun báhčen su. Ja ale guokte. Ja die lea die ja. Die lea vas veahá vardán riehpu. Mun jáhkán beassá eahket ii lábo riŋget mu láddii. Steidda riŋge. Dat easka suhttet. No, giirunlaččaide vel ii oaččo muitalit. Mii ma barggan dáppe. Dá min eahkal juoksu. Otná bivdu manai heajut. Jupe, no. Ovtta ge sarvva nagan juovssain báhčit, ovdal go heaitit. Ja dat lea Giirun láddi min gullan, go min báhčen dainna stuorra bissuin. Nurdnittan dat ihttin de muitalit. Orrosin de. Jearahallá dat min Giiruna kommunalråd, jearahallá vel. Mii dat Hanna ja. Ja ahte lohká ahte son ferte beassat skohteriin vuodjit. Ahte jus son beassá skohteriin vuodjit, de mun oaččun bivdit nu ollu go ieš sávan. Die lea árve muhtin láddi meidne stuga dahkat. Fan, jag ska bygga mig en stuga här vid sjön. Och ingen kan hindra mig. Ákšu vel guođđán diesa. Och så ska jag köra skoter här när det är vinter. Och ingen kan hindra mig. Nu lea árve meidne ja dan stuorra gámppá geassit. Veahá lávddit lea son geassit. Dál. De. Gal ma gávdnen sarvva vas. Diet han karibu. Ii skohter, muhto dat ealli. Ii leat Aktiv Karibo, muhto dieđusge lea veahkku man. Okei. De mun gávdnen livvanbáikki. Ja min dás dal njáhkat. Die dat leai ge. In geahčastit. Gosa manai? Ja gáiddai nie guhkás. Na stuomat duolla oidno livvamin. Gos dat šattai? Gos mun oidnen die? Duol. Die oidno sarvva. Dat lea njiŋŋelas diet. Jus min geahčastan duoinna bissuin de oaidnit, go mun ferten, galggan dainna báhčit. Fan. Nu mun ferten, nu guhkás bajás. Ma gal njágan dáppe. Dat ii oainne mu. Ferte dal de njiŋŋelas dohkket. Njiŋŋelas sarvva, jus mun beasan nu lahka. Dat mii lei livvamin die. Ferte dal láddi ba gámppá bigget. Du måste flytta på dig, jag ska köra skoter. Dát dal galgá lahka leahkit. Duolla oidno sarvva. Duol. 30 mehtera. Min ferten giikára váldit ja min oaidnit. Dál. Mun sáhtán njáhkat vel lagabui. Dán válde vállá ollu na. Juste duođai. Mun jáhkán ii oainne. Jus min dán guosa ovssiid sisa beasan, de min gal lean vállá lahka. De. De min gal lean nu lahka, ii leat. 12 mehtera. Min njáhkat vel lagabui. De min gal lean nu lahka. 9 mehtera. Gal ma addalit dainna. Ja min de nie galggan čuohkat. Duhát hája. De borgu in báhčima juovssain. Duot Giirun láddi ges duolle doppe lea stuga dahká, iige min gullan. Ja liekkán juo lea min pizza. Ja álggus duolle návddit ollu.